กาขาย 2-3 วันเนี่ย หยอกไปติ๊กๆ อ่ะ ก็จัดอ่ะ ปิ้นบ่สังเตละ ละปาน เฮยไปเฮยมาเฮ็ดบ่สังอ่ะ เฮยไปเฮยมาก็เปื้อกาขายบ่ดีอ่ะ ตั้งแต่เจ้ามันมาเฮ็ดก๋านตี้นี่ ก๋านกาขายวันหนึ่งหยอกเด้อวันหนึ่งอ่ะ ละปาน กาขายเจ้ามันบ่ดีเนี่ยบ่เกี่ยวกับข่อยเน้อ หน้าตาเศร้าข่อย บ่เหมาะว่าต่อข่อยแล้วเอิ้น มันตึกนี่เน้อหัว ยังมันโพตึก ข่อยได้โพมาเจ็ดโพซาวคุณน่ะเน้อ มันก็หนึ่ง ไปก็หนึ่ง มันก็หนึ่ง ไปก็หนึ่ง เออ มึงมันโพขึ้นมาเกี่ยวกับกูไปสัง กูก็บ่ใช่โพมึงนี่ อ๋อ ใช่เนาะ บ่ใช่เล่ากุงเป็นละปานนี่นะ ละปาน ข่อยต้องออกมาเอิ้น กาขายเจ้ามันปิ้นสังละบ่ดี ร้านอาหารเจ้ามันนี่โลกมันหวายบ่จับเอ้ นับว่าโลกมันหวายเมียนตึกเถื่อ บ่ จับโลกมันเตะ ข่อยได้ว่าต่อละปานน่ะเน้อ ประตูของเจ้ามันอันนี้นี่ มางแฟดตังนี้ แล้วไปเปิดตังหน้า ไปตันนะว่า ไปตันนะว่า มื้อละหัน แขกมาแน่ ไปฮับแขกเนาะ ข่อยว่าเตนี่ละปาน ประตูนี่แหละเปลี่ยนเตเนอะ เอ้ย เปลี่ยนเต เอ้ย หัวใจปี วันนี้แต่ยินดีต้องไว้ก้า เออ ได้ตั้งไว้ อาทิตย์หน้าเฮาก็มาต้องแข่งเนาะ เออ เตื้อหน้าก็ฮ้องเอ้ยละกา ฟูเย็น เอ้ย มา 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 สวัสดี ไอ้หลง สูได้กินข้าวอะ เออ ใจ้ กินข้าว เออ อันนี้ได้กินเหล้าบ่สังพองอะ เอาเหล้าผีจิ้วมากล่องละ ผีจิ้วอะ เออ ไอ้หลง เหล้าผีจิ้วเนี่ยมันมีหลายจื้อ มีเสื้อคอผีจิ้ว ลู่ผีจิ้ว ไข่ปิงผีจิ้ว เปิดผีจิ้ว เคยผีจิ้ว เลอผีจิ้ว ได้ ได้ละ ได้ ตามใจ เอาเหล้าผีจิ้วมากล่องหนึ่งก็ได้ ตามใจมากล่องหนึ่งอะ เอาบ่เอาน้ำแข็งอะ เอาอะ น้ำแข็งตี้นี่ก็มีหลายจื้อ มีน้ำสะไลด์ซุยแป้ง มีของแสนซุยแป้ง มีไอ้น้ำแป้ง มีโซดาซุยแป้ง มีชู จิ ป้อเอิ้น ตัวข้าบ่เอาน้ำแข็งเอิ้นไหลกะ เออ บ่เอาน้ำแข็งแหละ อันนี้ตั้งกินขึ้นเหล้าสังอะ หัวใจปี เอ๊ะ ใคร กินสังอะ กินปลาก็ได้กะ เออ เอาปลามาต้มละ ปลา ปลาก็มีหลายจื้อตึงนี้ ปลานา ปลาหนอง ปลาน้ำฮอง ปลาน้ำหา ปลาน้ำคลอง เซา เซา เอาปลาน้ำฮอง ปลาน้ำฮองอะ ไอ้หลง ปลาน้ำฮองก็มีหลายจื้อตึงนี้ ปลากังหัวหลอก ปลาในศพมอย ปลาเสด็จเก็ดงาน ปลาปุ้งปอง ปลาลุก ปลาเหยี่ยน ปลาฟ้า ป้อ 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 ตัวข้าบ่ดอยปลาเอิ้น ดอยจินโฮก็ได้เอิ้น นี่ดอยจินโฮอะ จินโฮเด้อ โกชานนะ จิงเข้าอะ จิงเข้า จินโฮ จิงเข้าอะ จินโฮ จิงเข้านี่มี ประเทศเคิร์ดาน ประเทศอัลเจอร์ เมยโก ซินซิดาน เยนาน เมืองไทย เซา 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 มึงสมาสุกสักเตียหา กูบ่ใคร่ตายยามมึงยามเอิ้น ไอ้หลง เจ้าบ่ใคร่ตายอะ อันตายก็มีหลายจื้อ มีจิตาย แกนจูดตาย บีบกับคอตาย ขายำตาย กุยทุบตาย ยัง มึงไปตาย เมอ สักก็มีกุนมีอะวะ เมอ มึงไง มีอันตายเอิ้น yes เฮ้ย